Ma yssen, wanna fell-aɣ ur iḥeṭṭan kra n sserr. Iɣ tgit aṭbib ula anjjar, niɣ tgit asiyyaɣ n urɣ ula win ljuhr. Niɣ d lɛalim n lfalak ɣ lmrṣd, niɣ d ajerḍini itluḥn amud imgr-t. Niɣ walli itsiyasn isan, ula abeḥri, d umhedder n ssirk ula wad itṣugn ṭṭiyara. Mknna tga twuri-ad, awi-d darnɣ sserr n twuriwin-ad. Tackim-d a nbidd ar nsmuqqul. Ɣa Lḥrayf n umnid. Azul, isem-iyi Vincent. Dari 13 n useggas. Riɣ ad geɣ almmad n tunnunt, rad mmaggareɣ ɣassad d Blaise. Ḍfrat-iyi. Tazzla d takya d tamaɣt d ungd d lhḍrt n trabbut, illa f ulmmad n tunnunt a kullu issen i inawn-ad n tunnunt, d ay iẓḍir ad tn-isslmd. Azul Vincent. Azul. Merḥba s-ik. أهلا. Is tujadt ad ak-fasrɣ tawwuri n ulmmad n tunnunt? Yah, nekki ujadeɣ. Yalla, ad nsenti. Blaise iga almmad n tunnunt zzɣ 3 iseggasen, ira mayad lliɣ dars 14 n useggas. Ar isslmad uggar n 10 inawn n tunnunt i 124 n unlmad. Ra nsenti ɣassad s usluɣmu n tirɣi. Rad iyi-tawst ɣassad ɣ usluɣmu-ad, ixṣṣa-aɣ a ntazzal yan imikkatin fad a nmmass. Rad iyi-tawst tadggwat-ad, yak? Beɛd ra kullu nsluɣmu ingratn. Jawbat-iyi iɣ tsllam i yismawn-nnun. Zin? Ɣid. Ursula? Ɣid. Victor? Hayyi. Laura? Lliɣ ɣid. Vanessa? Yah. Vincent, kemmel kiyyin. Gauthier? Ɣid. Henry? Ɣid. Agnès? Lliɣ ɣid. Kkis tajakiṭ-nk iɣ trit, fad ad ur trɣt. Rad ak-mlɣ tamaɣt n tirɣi, fad a stt-id tfasrt i inlmadn. Iga labudd ad tannit kullu inlmadn, fad ad tn-ur tɣuccut. Rad sutln ntni s tsga-yad, nekkin d-ik rad nsutl s tsga yaḍna. Smassat afus-nnun afasi s umnid. Yalla, s ɣikad. Illa f inlmadn a zzwar rqqan fad ad ssntin tunnunt. Mzyan, biddat. Manik as ixṣṣa ad tgt iɣ ra tgt almmad iɛdln? Fad ad tgt almmad iɛdln, illa fell-ak ad tiḥmilt almd, slawan akk aslmd n tazzanin. Acku almmad, ɣ tugt n twuriwin-ns, ar isslmad tarwa meẓẓinin. D lliɣ giɣ nekkin almmad n tunnunt, ixaṣṣa ad dari tili ddat iɛdln. D ad issanɣ aslmd n kullu inawn n tunnunt. Zund algimnazyum, d rrks, d ungd, d tinis n ṭṭabla, d tugt n tɣawsiwin yaḍni. F mayad rad ak-fasrɣ max aylliɣ a nṭṭar ɣ tamaɣt. Awttas iga-t ad tluḥt tiɣraḍ n walli d tmmaɣt. Rad ak-mlɣ mani d manik s ra iẓḍir a immass. Vincent, ackid rad ak-mlɣ ma ra tskrt, kiɣ iḍr kra n yan ɣ wakal. Smaqlat kullukn. Vincent, kiyyi ẓẓl ɣ iggi lpunj-ad. Yalla, skr ɣikad s ak-nniɣ. Yalla, ɣilad, mmaɣ a tmmasst. Waxxa. Nekkin, ur rad k-ajjɣ. Mzyan. Is tfhmm mayad? Tẓrit mayad a Vincent? Sntiyat ɣilad. Sntiyat tawuri s tsga-yad. Yalla. Nekki rad walaɣ tifrxin, kiyyin wala ifrxan. Nekki ɛwwlɣ fllak. Rad iyi-tawst. Iɣ ɣlṭn, tmlt-asn. Yalla, kmmlat. Mzyan, ifulki mayad. Ɣilad, ixaṣṣa-kn a kullu tḍrm s wakal. Ikmml ɣilad usluɣmu izwarn, ismun Blaise inlmadn ad asn-isslmd kra yaḍna. S ɣikad, ixaṣṣa-k ad trart ḍḍrbt inqqan. D uwttas n mayad a Vincent, ad tktit ma ra iskr walli d tmmaɣt. Ɣama tḥṣart s idmarn-nk tizi iggutn bahra, ar kiɣ t-tssrmit. Ɣilad, ra nskr mayad. Ixaṣṣa ad asn-t-id tmlt. Mayan a f gik smuqquln. Ktiɣ-t-id ukan sul. Smaql, srs afus-nk f tsga-yad, tasga-yad n uɣruḍ. Fad a t-id tizgat. Amma tasga yaḍni, srs afus-nk ɣid. Srs idmarn-nk f win-ns. Nekki, ur ẓḍarɣ ad mmassɣ. Iṣḥa fllati. Ra yamẓ aḍɣar-inu. Is kullu tẓram mayad? Yah. Is iṣḥa ɣikad a Vincent? Smaql mad lhan inlmadn. Ur d ɣikad. Ur d ɣikad as awn-inna. Is rad asn-tmlt mayan? Yallah, biddat. Mzyan. Mqqar. Ɣilad a Vincent. Ili kiyyi d Rudolf, kiyyin a ra iskr amussu n idmaren inqqan. D mayad riɣ a t-id tskrt, fad as-tmlt mamnk a iskar. Ra k-ajjɣ ad tskrt maya. D iɣ tkmmlt, ḥqqaq is skrn kullu mayan mzyan. D kiyyin a igan almmad ɣilad a Vincent. Srs afus-nk ddu tayt. Waxxa. D kiɣ as-tskrt ɣikad, ra tastwa. Skr-as ɣikad. Cqqa imikk. Tskrt ilmma ɣikad. Han ad as ur tkkt taqqayt. Manik a tskart i mayan? Rad asn-nml ḍḍur yaḍna. Bidd. Yah, s ɣikad. Mzyan. Yallah, kmml. Vincent, ackid ad tẓrt. Tmlit-as mzyan, ḍufɣ-k. Ujjiɣ-k waḥduk. Ẓriɣ-k ar tmmalt i imddukal-nk tiɣawsiwin iɛdln. Taɣawsa iɛdln kullu ɣ mayad, lliɣ tssnt i umussu. Lliɣ tssnt a t-id tfasrt i ifrxan yaḍna. Amma taɣawsa lli s ixṣṣa as-trart lɛaql, iga-tt ad tḍuft kullu inlmadn kiɣ mmaɣn s yat tklit. D ixaṣṣa a tn-bdda tcjjɛt uggar. Ar asn-ttinit, yallah, mzyan, mzyan, ifulki ɣikan. Ɣikad as ixṣṣa ad ig uslaɣmay. D ixaṣṣa a tn-tsmasst yan imikk. D illa f ulmmad a bdda itcjjaɛ inlmadn-ns. Ixaṣṣa a tn-tajjt ad irin mayad zɣ ugns n wul-nsn. D iɣ tgit aslaɣmay n tunnunt, tirit mayad bac ak-ḍfurn, ɣikad as ittuyssan. Ra kwn-ssiyssanɣ d Vincent. Ra didi yili iɣ ra nhḍr s tkurt n ufus. Azul Vincent! Tlkm ɣilad 3:30 n tduggat, ra isluɣmu ɣilad Blaise d trabbut tis smmust. Yiwi-tn s usayes n tunnunt ɣ brra n tinml, fad ad lmdn takurt n ufus. Vincent, ɣr ismawn. Agathe? Hayyi! Syas? Lliɣ! Sirya? Nɛam! Gloria? Hayyi! Ɣilad ra nskr ɣaylli nẓra s izwar, ɣ lhḍrt lli izwarn. Ra nskr tamlɣa. Mac ra zzwar nɛdl tirubba. Yak? Is dark tamatart ɣ twwuri-nk? Yah, tlla tamatart. Tamatart n ulmmad d twwuri-ns iga-tt aslmd d ttrbit d usluɣmu n inlmadn. D nkki, giɣ almmad n tunnunt, dari tamatart yaḍna. Tamatart-ad iga-tt lliɣ a sslmadɣ s lhḍrt. D ar thḍarɣ bac ad sslmdɣ. Ra tgt kiyyin lḥakam. Yallah. Kullukn yallah, kcmat s uḥanu n ihdumn. Yallah. Ara takurt, tbiddt kiyyin ɣ uḍɣar-an n lgul. Waxxa. Iɣ tgit almmad n tunnunt, ixaṣṣa a tḥqqaqt tiẓiḍar-nk. Is ra iskcm Blaise takurt ɣ ccbkt n Vincent? Yah! Ɣ isiggra, ssutreɣ a k-issusm wass-ad. Rad ak-fkeɣ ṣṣffara-ad ad teg taktayt. Ssutreɣ a stt-id tnawlt kra wass iɣ tgit almmad, ilin dark inlmadn. Rad ak-fkeɣ ula kra n tɣawsiwin gan timaynutin. Tad izwarn tga-tt liḥtiram. D mayad istawhmma ɣ tunnunt. D liḥtiram, yili ula sgiddi ɣ lhḍrt. Tad igan taɣawsa tis snat. Tanmmirt-nk. Frḥeɣ lliɣ ak-ssmdɣ isisfiwn fad ad tskrt tawuri-ad. Ula nekkin. Ak-ismwafaq Rebbi. Tanmmirt. Tanmmirt. D ssutreɣ ad tegt almmad iɛdln n tunnunt. Ak-ihenna Rebbi. Ak-ihenna Rebbi Vincent. A nslla ɣilad ma ra inna Vincent. Ḥmlɣ anilkim d inlmadn ɣ tawwuri-ad. Aylli yyi ur issusmn, lliɣ ixaṣṣa bdda ad ḍufɣ inlmadn, matrɣ sslamt-nsn. Ḥmlɣ ad skrɣ tugtt inawn n tunnunt ɣ yawwas.